Hing khe sasa no chla ye phuh di, hing ye chung no sa ou. Sasa no chla ye phuh di, hing ye chini first speaker pho no sa ha, hing khe second pho no sa ha, sasa no chla ye phuh di. Hing khe chung sasa no chla ye phuh ma ba, brekhe ye chung phuh phi nai? Hing khe Solomon le, Solomon le, bung chla ye phuhmo no tini chung nuh nai ha. Bo Isor ni bung prarthana khe no bo different se, Isor ni bung Isor bsa ni bo juda se, bo Jerusalem ni Kore no Solomon temple hingmo, mpha tang suhmai yama, mpha tang ye pairi mai yama, ba tang suhmai yama ni chini, Solomon tang tang bai ya. Abo pho tini chung keha samung se, Solomon bung great samung tangmo, bung chla ye, bung chla ye, bung samung tangmo, bung sudu aro bini phaing bai ya, bung keha aro ni raja mo ni, tre country, tre foreign, tre foreign country bai khe bung connect khe ye, bung jogajog khe ye, bung mpha kaham rao, tre manoi kaham rao la ye, abo dei khe tini Solomon temple no tini ye tangkuh ye pai mai ya se, raja Solomon. Bo se bini phaing tongmo rao tini chung nuh mai le. Solomon ni broi só se 1000 kau chung ou. Borok khe bung kha le phaing tongmo la ye, phaing bai khe bang le ama chung phi ou. Phaing le tong, phaing tongmo la ye, brekhe sa nai. Bini só se just ni kau 700, bini broi khe tre 300 bung khe, das bung no bini bang khe tong ye rao sa. Ani khe Solomon bung brekhe ang chung nai mi, bung chla ye phuh le bo no na do yang chung. Nang le brekhe chung. Bung chla ye phuh le broi la ye, asuh thousand ye, 1000 ye bung broi la ye, asuh bung no ye, asuh chári ye, asuh moi ri ye, asuh mane bini khlai para khe bung raja khe tini ba, ba, brilli khe no mane ma tong phi ou. Solomon le khe bung le jai khe tini. Hing khe tini yo chung, chini bsing no, tini yo ta le broi keha bai khe chung bo jomo ya to tong na. Ata le chung broi khe nai, ketham, khe broi pho chung mansu, mansu bai pho tong na. Are pho tini chung, Solomon ni life no tini chung nai thung sing khe, last le bini life le worst se tong ou. Last le bini life le bung le paithouh ye se, bung buju bai ni se bung tong tong ou. Bai tini bung phainang wo kha le bung paithouhmo bung panda wo. Abo no chung nai, mi bung broi asuh la ye, tini yo foreign ni bai, foreign ni broi rao la ye, tini yo pagan yo. Mane, bo Jerusalem wo worship khe rao, mane, mtai no worship, mtai no pus khe rao. Adi mani zaga no se bung broi thung ye, tui bi bung sana. Bini zaga wo. Abo ni khe tini yo bung, Isor tini yo bung. Raja ktor tham tong pho, bung aro phainang tham tong pho, tini yo bini thing yo bo dei khe ma, tini yo bo khe ma suh khe ma. Means, to khe, Kchusoyang ni lama hing di, bini samung no tang di. Hing ye Solomon no mpha bai ksa phimo. Kchusoyang ni lama hing di, bini samung no tang thung di. Hingmo rao tini chung phai ou. Solomon bung Isor ni samung tangmo, bukti bukti zaga bung samung tang tang khe la. Hingmo rao chung nai khe, Tikotma, Proverbs, Proverbs, Tikotma soinai no raja Solomon se. Hing khe, Song of Song, Song of Song ro chini boi Bible tong ou. Abo Song of Song raja Solomon ni rchahmung nai nai. Abo gan rchahnaiha Solomon se le, abo raja Solomon se. Hing khe tini yo, mti, thongnaiha, thongnaiha khe bo tini yo, Ecclesiastes hing chung hingmo. Thongnaiha pho tini yo raja Solomon se no se. Tini chung soi ou. Asuh khe bung bini saka gian tong panda bung, phainang tong panda bung, gian nang tong panda se bung mai nai. Bangma zaga tini bung boi rao pho tini Proverbs, bung Proverbs so soi sa hai kha. Tini 3000, 3000 Proverbs kau ri sa ou. 3000 saisi tham. Bung Tikotma sot mane bung kahini simo. Hing khe 1000 khe bo saisa, saisa khe bo mane gan sot bung soinamo. Gan sot bung tui khouhnamo khe bo saisa kau le bung se bai ou. Abo ni khe bini samung tangmo, bini phaing tongmo, bini lih khe ma, bini khomota, tini chung rao nuh ye tong bai ou. Bini, okay, the next point is na, means Solomon, joto suh bini phaing tongmo, bini phaing tongmo ba bung bini gian no tini Isor bai khe siri phaimo khe, bo se bini gian no Isor bai khe siri phaimo khe, chung juai rao, chung juai rao. Ang nang ou, ye Solomon sai khe bung simo khe bo se. Ami are sa, ang phrungmo kau no ta tong di, ang kau rimo no bkha wo khui ni ongthou. Are bsa ang phuh wo kau no ta kau di, ang kau rimo no bkha wo tong di. Bo se tini yo, Solomon bung bini mainai mti kautma Proverbs wo bung soi ye bung chung no, no si tong nai nang ou. Chung phaing nang nai khe, chung phaing nang nai khe, taoh bo kau chung Bible pore thanngmo, bo no tini chung si nang ou. Fear of the Lord is beginning of knowledge, but fools despise wisdom and discipline. Ye sai kau ye sao. Abo se chung Bible chung pore thanngmo. Abo ni tini chung giyan nang, rao le Isor no krimo le sing nang giyan nang. Hing ye tini chung phaimai nai. Mi tini chung Isor no kri khe tini chung phaimai nai sei. Tini chung Isor no si tong khe chung phaimai nai. Isor no tini chung asa khe tini chung phaimai nai. Chung Isor no chung bini se sisouhmai ya. Chung bung no sisouhmai ya khe tini chung phaimai ya. Bung ye, mi tini chung Isor no si ye, chung bung no kri ye, bung ni buskang tini tong ye chung samung tang khe, tini chung nisi chung phaimai nai. Solomon Isor ni thing ye pheh ye thanngmo no sa nai. Solomon Isor ni thing bung brekhe pheh thanng phi. Solomon ni sahka wo Isor brekhe gingsa phi, abo no chung sa nai. Solomon Isor ni sahka wo bung pheh thanngmo, Solomon bini Isor ni sahka wo Isor ni thing bung pheh ye thanngmo khe, bukti yo khe, point number one, two nai sna abo khe, Solomon bung Isor ni thing bung pheh ye Isor bai khe bung no chá ya thanngmo khe, Solomon boin jati rao no bung broi lam bo panda wo Isor no uansa ya tha. Boin jati hingmo khe bung Israel rao ni, aro Jerusalem ni bsing ni broi rao thanng ya, bung tre phathar ni broi sningma, broi hing khe, broi kaham khe last lam se ha, broi kaham khe last lam se ha. Abo ni khe Solomon la thanng ba, bini life, bo asing ha bini life, hokseima souhphai tha Solomon sahka wo. Bung broi lama bukti bukti zaga ni bung broi no tui khe phi. Pharaoh ni brem ni, chini bung broi la phai ha. Hing khe Moab ha ni la ha, hing khe Ammon ha ni la ha, Sidon ni la ha, hing khe tre Sidon ni, hing khe Edom ni, hing khe abo Hittites ni, abo ni khe ma zaga ni broi no se bung thum ye, bini zaga wo se tui bung sa ha bini no. Abo ni hing khe bini sahka wo kono ma bung no bisni. Bung asuh ra tui ye, bung asuh ra chá ye, bung asuh ha tui ye, bung asuh brom nang ye, chumari nang khe, tui sa timo se, me bung prai khe ma, bung tau, hanai mane bung prai khe ye, bung fail ma, bini decision fail ong khe ma se, bung suh ha. Bung panda joto, Solomon sahka wo Isor bai khe punishment rimo no suh bai thanng ye, Solomon ni sahka wo Isor gingsa ya ha. Solomon sahka Isor gingsa phuh wo, tini yo Solomon ni sahka wo, Solomon thing yo duari prophet Nathan no tini yo duari Nathan no Solomon thing yo hing ye sa ha, Solomon, nung je samung tangmo, je nung kosamo, je nung broi lamo, je nung kingdom khemo, nung tui thimo le, Isor ni mkoih yo bo thing yo kho. Isor ni mkoih yo mchangpaimo ya na. Ni Isor bai khe Solomon sahka wo hamyama dosa khe ma khe warning suhphai ha Solomon thing yo. Bo se tini yo chung phainang tongmo tini yo bung kha bai chung bai khe nangmo. Bo ye sa khe khe, chung bo le chung phainang di ma khe chini Bible wo chung nuhmai ou. English bai khe bo dei khe sa ou, Now the days of David drew near, that he should die, and he charged Solomon his son, saying, I go the way of all the earth. Be strong therefore and prove yourself as a man. Bo dei khe David bini bsala no bung kau kchaih tongmo sa ha, nung David ba nung Solomon, Solomon, ang nung no kau kchaih tongma khe nung purthimbi ni joto suh tongmung akol, bo joto ang hingnang pai ha, ang chápai ha, ang tongpai na ha, ang tangpaimo só se ha, ong mi, nung ni jera mane phaing kha ong di, be strong hing ye sa ou. Phaing nang ye nung bahcha di, nung sasa no slam ye musti, hing ye bini mpha bsala no kau kchaih tongmo se. Bo tini chung sa male. Ong mi, taoh khe Solomon ni phaing no hai sna. Solomon ni phaing tongmo chung sisa chung nai nai. Solomon le bung kma kma bung raja ong phuh wo, bung second king ye bung rule khe tong phuh wo, Solomon le kma kma samung tong khe la, bung phaing nang khe ong phi male. Ong mi, Solomon khe bung Isor bai khe tini bung first bung malaimo. Bung Isor bai khe bung first malai ye, tini Probhu, Aini samung bai le panda wo, ang le chrai se, ang le chrai se, ang le chla baja se, ang le phaing kha ya, ang le phaing kha ya, Probu, ang brekhe ta nai, brekhe bo Israel jati rao no, Northern Kingdom, Southern Kingdom, bo Jerusalem, bo Israel no brekhe tui ye ang thanngmai nai. Mai ang le phaing kha ya, Probu, hing ye Solomon bung Isor thing yo, chaya no khe bung uaingsouhma bung prarthana khe bung sungmai yo. Isor bai khe Solomon no mai sa yo, Solomon, nung kma no sai, nung kma no sai mi, hing ye Isor bai khe bung no sa ou. Solomon kma sa, Probu, ang le purthimbi ni chámo chumo, rangkho poicha, dhon sompoti, abo joto suh no le ang le khatung ya, himba ang no le nini simrungmo siri di. I need you, the only wise, mane wisdom, ye de gyan. Ang le gyan chu samo le ri di, Probu, ye Solomon bung Isor ni prarthana khe se. Abo ni Isor bung no khakchang ye, bung no khapher ye, bung no hamya ye, bung no maya ye Solomon no bung saimo ni bara, bung saimo ni bara khe tini Solomon no asirbad ri ha. Isor se bari tongthou. Solomon saimo ni prayer khemo ni sara tei Isor khe double, triple, abo ni khe bung asirbad ri ha, mo khe kma. Kini Israel khe no tei panda Solomon asirbad bung mai ye, nung no ang gyan ri nai, abo gyan le purthimbi yo keha pho mai ya khoma gyan se. The wisdom which I give you, which is never received other men, hing ye. Abo gyan Isor bai khe ang je no rimo, abo gyan le keha mnusu bai khe mai soi ya ma gyan se. Isor bai khe no rimo abo simrungma, abo le nini thing no ang ri nai, ongba ye nung chla ong ye, ba nung samung tangmo, nung Isor ni lama nung prarthana khemo, ang khna ha, ya sa ha. Ni Isor bai khe rimo panda no, nini khui ye, nini bade yo tre rao ha wo, nini bade yo tre rao ha wo gyan nang khema purthimbi yo tre achai mani ya. Hing khe nini yakgu pho no, even nini yakgu pho no, tre purthimbi yo keha pho achai mani ya hing ye, Isor bai khe Solomon no asum jara khe asirbad ri se. Bo se tini Solomon sahka bung phaing nangmaimo le. Ong mi tini chung pho no chung choungmai ou. Tini chung Isor ni chung phaing nang khe nai panda wo, tini chung Solomon le sat tham de hor tham de bung prarthana khe sainang nai Isor no. Ang le Probu ha tuirung ya, ang le jati tuirung ya, ang le mondoli tuirung ya. Mi chini chung pho no, chini mondoli tuinai chung problem tong ou, chini ha tuinai chung problem lai tong ou, chini local no chung tuinai chung problem lai tong ou, chini mondoli no chung chai tuinai chung problem tong ou. Abo panda wo tini chung Isor ni chung gyan se nai nai no, Solomon ni khe. Abo mai khe tini chung gyan mai khe chung phaing nangmai nai. Bo le tini chung samchung nai. Mai ya, Solomon ni first Isor thing yo bung gyan maipai ye, Solomon Isor thing yo jokhon se bung gyan maipai ye, bung first bichar ma khemo tini chung Bible wo chung nai khe, first bichar bung ma khemo kma. Solomon first bichar ma khemo khe broi kini khe na. Broi kini se aphi no sih le thang mi. Mma hing yo, mma kini se, bo le aini bsa se, tre keha hing yo bo le aini bsa se. Abo ni khe, tini chung pho no, khokchi khamai ya abo ni khe tha khe. Mi Solomon le Isor thing yo bung, tobi sa khe Isor thing bung le gyan mai bini sa. Abo panda tini first bung bichar ma khemo abo se. Hing khe, Solomon bung paisa, abo aphi ano aini khe tuibi di, abo aphi ano aini khe tuibi di. Hing ye tuibi phuh khe, abo aphi ano rang taingthai ni hing ye Solomon bini sing tuikhlai ye, bung sing tuikhlai ye abo aphi no taingthai ni hing ye. Siko phuh khe mangthang, mma boinai bung, Probu, ba ha tuinaiha, ba raja, aphi no tam tuibi sdi, aphi no mthoiya mani khe, ang nai ya mani tong si ya no, abo second mma nai sna, mane mma tui no, no yaphaih ri sdi, ang nai ya mani tong si ya no, hing ye, mma boi khe sa ha khe. Abo ni no sumai khe tini Solomon khe simai ha. Hing khe mma boi khe muhtoi pho no phai ha, muhtoi pho no phai ha, bini bkha pho no uanamo se phai ha, hing ye mma boi ba. Hing khe abo wo tini first Solomon bung bichar khemo, bung raja ye bung gyan mai ye, Isor ni chung bung bichar khemo tini chung nuhmai ou. Abo ni khe Solomon bung si ha, o, bo aphi ha le, mma boi so le, abo tatai ni, bono je bisti hing ye sanaima, abo se ma gboilai hing ye Solomon bini thing yo gyan, bung bo dikhe bichar khe ha. Abo dei khe tini yo bini gyan, Solomon ni gyan se tini yo kmai nai, asuh khe bung bichar khemo se kmai nai. Tini yo joto suh tre zaga wo, tre kmai nai, Jerusalem wo kmai ya, tre zaga wo, tre Sidon rao ba, tre Sodom rao, hing khe tre bangma zaga tini yo. Abo dei ma zaga wo mane spread thanng, spread thanng. Solomon le tini yo bung le raja gboiso no bichar khe nai khe bini khe jotha nai nang ou. Bichar gboikhemai no le Solomon raja se hing ye ha ni brouh si khuh bai tong ha. Abo ni khe Solomon ni bini mane bini raj, bini kingdom mane tre chu ha, bini ha timo tre kor bini bare bo ni khe bung si wo khe bung ma khe kor thanng ha. Mi, taoh khe Solomon bsa yaphai ye, bini bsa yaphai ye bung samung tangmo, bini bichar khemo lih lih khe no tini ha manang wo tini spread ong ye, tini khuh bai khe sa ha, tre country yo, tre zaga wo. Abo dei khe to khe chini film sing yo sakis na, chini Sakhan le mission field wo, taoh wo chung chini deacon rao pho chung, bari khe chini deacon rao pho chung proud se, chung phaimai ou. Mi tini chini form, chung chini Sakhan mission field wo chini chung form khe mai pho, form khe le ye chung mission field chung bukhaoh lai mai pho, chini deacon rao sakti bo bai, chini deacon rao brang klamo bai, chini deacon rao brang Isor ni prarthana khemo bai no, tini chung mission field mai nang ya se. Bo chini deacon sakha bai Isor asi bari thou.